السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ٹاٹھے دوستو، آز چھِ اَسہِ نوٚو تختی نمبر 7 پرٕنۍ، تنوین۔ تنوین کتھ چھِ ونان، سُہ تہِ کرو أسۍ ماشاء اللہ تۄہہِ سۭتۍ ڈسکس انشاء اللہ جلدی۔ تہٕ اگر کانٛہہ بوے نوٚو چھُ لیکچرس منٛز، تٔمِس بہٕ گُزٲرِش کران پٔتِم لیکچر وٕچھ، تاکہِ یہِ لیکچر یی تٔمِس اصل پٲٹھۍ سمجھ، کیازِ یِم چھِ انٹر کنیکٹڈ آسان پانہٕ ؤنۍ لیکچر، تاکہِ اکھ لیکچر یی تیٚلے سمجھ یہِ لیکچر، ییٚلہِ پٔتِم لیکچر آسن تۄہہِ سٲری وٕچھمٕتۍ دھیان سان بیٚیہِ۔ تہٕ أزکِس لیکچرس منٛز کرو أسۍ انشاء اللہ شروع تنوین کتھ چھِ ونان۔ اور یہِ چھِ واریاہ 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 زیادٕ امپارٹنٹ ٹاپک۔ امہِ اوکُن چھِ امے پٮ۪ٹھ شروع گژھان ماشاء اللہ، یِم تہِ ٹاپک برونٛہہ کُن چھِ، تِم چھِ أتھۍ تنوینس پٮ۪ٹھٕے ڈِپینڈ کران۔ اس لیے تھٲیِو یتھ منٛز واریاہ دھیان اور واریاہ زیادٕ دھیان۔ اگر دۄیہِ ترٛیٚیہِ لٹہِ تہِ پیٚیہِ یہِ لیکچر وٕچھُن، ترٛیٚیہِ لٹہِ تہِ وٕچھزیو، تاکہِ تۄہہِ یِیو رٕتۍ پٲٹھۍ یہِ سمجھ۔ تہٕ بیٚیہِ چھِ مےٚ اکھ گُزٲرِش، اگر تُہۍ ماشاء اللہ یتھ پیجس پٮ۪ٹھ نٔوۍ چھِو تہٕ پیج تھٲیِو فالو کٔرِتھ، تاکہِ تۄہہِ مِلنو بھرپوٗر وقتس منٛز نوٹیفکیشن ویڈیو ہٕنٛز۔ اور اگر یوٹیوب چینل پٮ۪ٹھ چھِو وٕچھان، چینل چھَنہٕ سبسکرایب کٔرمٕژ کینٛہہ، سبسکرایب کٔرِو۔ بیٚیہِ کٔرِو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ ویڈیو شیئر، تاکہِ سٲری لُکھ ہٮ۪کن یہِ ویڈیو وٕچھِتھ اور تِم ہٮ۪کن قواعد ہیٚچھِتھ اور تِم پرن پتہٕ سیوٚد قرآن پاک تہٕ درُست۔ انشاء اللہ کرو أسۍ ویڈیو آزُک شروع۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تنوین، تنوین چھِ ونان، سمپل چھُ تۄہہِ یہِ تھاوُن یاد، بالکل سمپل، بالکل۔ تنوین چھِ ونان دو زبر، دو زیرس تہٕ دو پیشس۔ کتھ چھِ ونان؟ دو زبر، یہِ کہِ چھُ ییٚتٮ۪ن نشٲنی دِتھ، دو زبر، دو زیر تہٕ دو پیش۔ یہِ گوٚو دو زبر، یہِ گوٚو دو پیش تہٕ یہِ گوٚو دو زیر۔ یِتھ کٔنۍ أسۍ زبر زیر پیشس ٲسۍ حرکات ونان، یِتھ کٔنۍ أسۍ زبر زیر تہٕ پیشس ٲسۍ کیٛاہ ونان؟ حرکات۔ یِتھے کٔنۍ ییٚمہِ ساتہٕ ڈبل ڈبل لگہِ نا یِمن، یِمن چھِ أسۍ ونان کیٛاہ؟ تنوین۔ دو زبر، دو زیر تہٕ دو پیش کو تنوین کہتے ہیں، ٹھیٖک چھا؟ تنوین کیٛاہ گوٚو؟ سمپل، دو زبر، دو زیر، دو پیش کو تنوین کہتے ہیں۔ بالکل چھُ سمپل، کِہیٖنۍ تہِ، یعنی زور زبردستی زور چھُنہٕ یاد تھاوُن کینٛہہ، بلکہِ سمپل چھُ ونان دو زبر، دو زیر، دو پیش کو تنوین کہتے ہیں۔ ہمزہ دو زبر اَن، با دو زبر بَن، یہِ ہٮ۪کو أسۍ با الف دو زبر بَن تہِ پٔرِتھ، کِہیٖنۍ ٹینشن چھُنہٕ، با دو زبر بَن تہِ پٔرِتھ، ٹھیٖک چھا؟ کانٛہہ پرِ با دو زبر بَن یا با الف دو زبر بَن، کِہیٖنۍ چھُنہٕ پرواے۔ تا الف دو زبر تَن یا ثا دو زبر ثَن، ثا دو زبر ثَن، جیم دو زبر جَن، حا دو زبر حَن، خا دو زبر خَن، دال دو زبر دَن، ذال دو زبر ذَن۔ را دو زبر رَن، زا دو زبر زَن، سین دو زبر سَن، شین دو زبر شَن، صاد دو زبر صَن، ضاد دو زبر ضَن، طا دو زبر طَن، ظا دو زبر ظَن، عین دو زبر عَن، غین دو زبر غَن، فا دو زبر فَن، قاف دو زبر قَن، کاف دو زبر کَن۔ کیف چھُنہٕ پَرُن کینٛہہ، بار بار چھُس بہٕ وَنان، یہِ چھُ کاف۔ لام دو زبر لَن، میم دو زبر مَن، نون الف دو زبر نَن، مےٚ دوٚپ الف تہِ ہٮ۪کو پٔرِتھ اَتھ سۭتۍ، واو الف دو زبر وَن، ہا الف دو زبر ہَن، یعنی یِتھ کٔنۍ تہِ ہٮ۪کو پٔرِتھ، ہا دو زبر ہَن تہِ، ٹھیٖک چھا؟ ہمزہ الف دو زبر اَن، یا الف دو زبر یَن، ٹھیٖک چھا؟ تھٲیِو سا دھیان۔ دو زیر۔ ہمزہ دو زیر اِن، با دو زیر بِن، تا دو زیر تِن، ثا دو زیر ثِن، جیم دو زیر جِن، حا دو زیر حِن، خا دو زیر خِن، دال دو زیر دِن، ذال دو زیر ذِن، را دو زیر رِن۔ زا دو زیر زِن، سین دو زیر سِن، شین دو زیر شِن، صاد دو زیر صِن، ضاد دو زیر ضِن، طا دو زیر طِن، ظا دو زیر ظِن، عین دو زیر عِن، غین دو زیر غِن، فا دو زیر فِن۔ قاف دو زیر قِن، کاف دو زیر کِن، لام دو زیر لِن، میم دو زیر مِن، نون دو زیر نِن، واو دو زیر وِن، وِن، ہا دو زیر ہِن، ہمزہ دو زیر اِن، یا دو زیر یِن، یا دو زیر یِن۔ اس کے بعد دو پیش۔ تھٲیِو سا دھیان۔ ہمزہ دو پیش اُن، با دو پیش بُن، تا دو پیش تُن، ثا دو پیش ثُن، جیم دو پیش جُن، حا دو پیش حُن، خا دو پیش خُن، دال دو پیش دُن، ذال دو پیش ذُن، را دو پیش رُن، زا دو پیش زُن۔ سین دو پیش سُن، شین دو پیش شُن، صاد دو پیش صُن، ضاد دو پیش ضُن، طا دو پیش طُن، ظا دو پیش ظُن، عین دو پیش عُن، غین دو پیش غُن، فا دو پیش فُن، قاف دو پیش قُن، کاف دو پیش کُن، لام دو پیش لُن، میم دو پیش مُن، نون دو پیش نُن، واو دو پیش وُن، ہا دو پیش ہُن، ہمزہ دو پیش اُن، یا دو پیش یُن، یا دو پیش یُن۔ ٹھیٖک چھُ، ماشاء اللہ، أزکِس لیکچرس منٛز تہٕ انشاء اللہ مِلو أسۍ نیکسٹ لیکچرس منٛز۔ تیوٗت کال خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔